Bondzor, bondzor a tcheut. Liliana Bertolo si a seutta Fisella de si demicro 19 mars 2014. Dz'arì dave dzemiaie pe tsertché de vo fie cougnitre eun personadzo estraordinéo, que l'at écrit se poème é signe conte deun eun patoué euncó llu estraordinéo, é bièn particulié, eun patoué que l'é an mezeucca spésiala de per llu mimo, lo patoué de Cogne. La pluma l'é salla de Reine Bibois, é la vouése que l'eunterprète l'a prétó-la pe l'occajón Sergio Guichardaz, cognèn é ateur incontournablo di Charaban. Reine Bibois, feuille de Calixte Zénon Ruffier é de Marie Humbeline Guichardaz, l'é neissua lo 2 out 1894 a Meuleuna, eun petchoù veladzo de la quemeua de Cogne. Premie de chouì mèinoù, l'a souffert la perte de catro frie é l'é crèisua eun compagnì de la seu Marie Blandine, de 6 an pi dzoveun-a que lleu. Tot eun vequissèn deun sise ten eun Cogne, adón petchoù paì de montagne, pocca iver i bague nouvile que vegnaon de plan, deun eun conteste istoreucco é sochal bièn difèn de si di dzor de voueu, ieu le fenne l'ayàn po la fassón de se réalizé foua de la fameuille, Reine l'a saù de planta démoutré an groussa capasitó de forché de catche fassón salle limite eumpouzéye. L'et alléye a l'écoula eun Cogne, avouì la métressa seur Alexis, é lé le signe grousse capasitó d'aprende l'an fé de magnie que l'euncurà Louis Gadin l'ache tsertchà de fi comprende i seun paèn que faillè san manqué la mandé étedjé ba eun Veulla. É eun Veulla l'et alléye, i covèn di seur de Sen Zozè, ieu Reine l'a pi chouì euncó de cours de formachón tecneucca. Le mouegne l'an bon feunque prouó de lèi fi vin-ì la vocachón, mi Reine lamae po la via di covèn. « Je rongerai les murs pour sortir », dijet a la directrice que, eunmalechéye, lèi répondjè : « Alors Reine, hors d'ici. » É pai l'an belle pa mi preusa lé l'an aprì. Se paèn l'an beun pi euncó demandó a madama Marcoz, mamma d'an compagne d'écoula de Reine, de la prende eun penchón, avouì d'atre dzoveun-o que vegnaon di veladzo pi llouèn pe étedjé eun Veulla. Mi lo pappa de Reine l'a trouó tro tcher lo pri que demandae pe la vardé. Pai, Reine l'a fallù torné su eun Cogne. É eun Cogne l'a fé la métressa pe 10 an a l'écoula de Lillaz é pe eun an a salla di chef-lieu. Deun sise ten, eun mouì de fenne é de-z-ommo betaon a dispozichón de la communauté lo leur savouer é moutraon a lire, écrire, conté é lo catésimo deun le-z-écoule, belle se l'ayàn po an formachón espresse pe ensègné. L'é pi maque aprì lo 1920 que le plase de métre son itéye bailléye a sise que l'ayàn lo diploma é que chovèn vegnaon de ià. A 28 an, lo 1er de jeun di 1922, Reine se marie avouì Zozè Clément Bibois, eun garsón cognèn que travaillae comme magazignì pe la fabreucca de la Cogne. Cogne é son patoué. Patoué de Cogne, si pouca, si pouca cougnù, dessù gnun lévro l'é jamé parù. Il é bincoù bièn dzen, fasilo a comprende, tui lo lamon, mémamèn le pi mouendro. Patoué de Cogne, lenva di vié Salasse, gnun d'atre patoué pot te prende la piasse. Teuteun, i va dza tchica en perdèn, l'é méchó de piémonté é de parole italienne de tui couté. Noutro patoué l'é magnifique, sensa méprizé sit que prèdzon bièn italièn é fransé. Bièn de dicton son dza abandonó, é le viéille tsansón no sen pa mai se l'an existó. Le-z-ansièn enmalechà, i crièn mai que « contapa », belle qu'i tsezèn ba pe le-z-étsélà de la trapa. Leur l'éren pachèn, é dezèn pa de beur non. Dedeun lo patoué existon pa de-z-emprécachón. Pensade, lo patoué de no, lo patoué de Cogne, vo crède po ? Eh, l'é fina dzen quen en se rogne. Amì, vardèn noutra tradichón, perdèn pa lo patoué. Mé dze crèyo que bientoù se trouvéye i-z-aboué. Lamèn bièn noutro paì, se coutume é se loué, é jénèn-no jamé, jamé de prédjé patoué. La pernit dou i gin-gin, la pernit qui vole, que mange-t-il l'esposa à la seconde souille? Do tortolin, la pernit di gin-gin, la pernit qui vole. Que mange-t-il l'esposa, la quinge massouille? Quinze boriette, quai dedin ponette, quatorze vache, quai dedin écoile, treize moudon, quai dedin un bron. Douze gadin, quai dedin tepin, onze grévire, toute bien faite, dix barras de vin, lo noyel lo matin. Neuf fona de pan, quai lo lindemain, huit bottes cornues, cinq moutons la nuit, shuit agnelin, cinq porcelin, quatre capons, treize tortolin, deux colombins, la pernit di gin-gin, la pernit qui vole. L'î è La pernì di ringuinguin, enregistrée in Cogne pe Sergio Liberovici lo 24 mars di 1956, è la voué l'î fran salla de Reine Bibois, avouì l'accompagnement de la guitara de Mathilde Perret, Titine. Di mariadzo entre Reine è José Clément Bibois nèisson nou mèinoù, è de sisse nou dou mouèrzon to petchoù petchoù. Le mèinoù la rappellon comme an mamma pitoù greca, que sovèn le quetà po gnanca alé deboudjé de foua perqué faillè djé lo catesimo. Mi sisse sat djablotin pe le mitcho, l'î po tan commodo le donté, contà Reine tan de-z-an aprì. Teteun, sièi lieu que l'ommo, que l'ayàn an groussa pachon pe la mezeucca, l'an saù se fie bien lamé pe leur mèinoù, è leur trasmette l'amour pe la culteua è pe le tradichon, è la curiositó pe to sen que capità din lo mondo alentor. La groussa passion de Reine l'î lire, lire de tot, è l'ommo fèjè cheur po de gogne p'atseté de livro è de journal. Tcheut cougnichàn seta passion de Reine, è sisse que alaon la troué sovèn lèi portaon de livro in cadó. La feuille Marie conte qu'an madama tornée de l'Amérique l'ayè pourtó an mouì de livro avouì sé, è l'ayè bailla-lèi-zé a Reine devàn que torné partì. Sayàn de romàn importàn comme Les Misérables de Victor Hugo, è Reine le lijè tsapitre pe tsapitre pe poussèi le conté tsaque desando a de dzoveuno cognèn que l'ayàn prèi la coteuma de se troué intsì lieu, insemblo a se mèinoù. L'î tro dzen l'acouté, lieu que lijè pe son contcho in fransé o in italien è qu'aprì contà in patoué. Lo petchoù pon de Meleuna. P'alé Meleuna fa passé un petchoù pon, comme incó la coteuma, l'é héthét è pouca lon. Dezó se petchoù pon, tot en estieuma, passe l'aive de Grozon, canque o pon de la Teuna. Su se vié pon l'è passaye na macheuna, un gro péspe d'abon, è la hontule l'è tseuna. L'a fallù lo refare, pi lerdzo è pi lon, fallè passé la pala p'alé tsevé le moulon. En passèn le grosse macheune, l'en crevà lo métèn. Pensade si de Meleuna se hentì ta contèn. Na que hie. Una vite d'héte avoué lo pon ruinó. Fa incó travaillé le féte pe lo tobe tébó. Iora le vatse pe passé, fa le mené pe lo caró, euna pe euna le fa tramoué su lo pon to de belló. Pouro è dzen petchoù pon. Le vié, le dezéima que la pontèille, qu'en se hétéhin bien pion, è se trèinè incó de hèi una botèille. Ne Maria, no ta finguetta, ne Maria, no ta finguetta. Avoué Jan de Bocalion a mi fo boire, avoué Jan de Bocalion a mi buvo. Qu'elle est in taille à l'Église, qu'elle est in taille à l'Église. L'î è La Fringuetta, todzor enregistré dedeun lo 1956, la voèsse è la guitara de Maria Bibois. Reine l'î è un point de repère pe se concitoyen, todzor disponibla a beté a disposichon de tcheut se capacitó. Su la signa tabla s'amouèlaon tot di lon tota sor de papì. Lèi faliè écrie a de paèn llouèn pe sisse que sayàn po écrie en fransé, catche cou lèi demandaon d'écrie de complemèn pe le-z-épeui, d'atre cou lèi faliè calculé lo poursantadzo de fontigna o de fromadzo que sarie totchà i difèèn propriétéo di vatse que passaon le tsatèn en montagne, tota sor de servicho que fèjè bon lèi pe tcheut. Le-z-an de la guiéra l'an portó de grou tracasse dedeun la fameuille de Reine. Lo premì garson, Pietro, l'î partì en guiéra, é gneun nen saiè pamì de ren. Se mèinoù la vèijàn chovèn pleué pe si frie se llouèn. Pietro l'è pi tornó in Cogne lo 11 setembro di 1943, aprì que lo governo Badoglio l'î tsuzù. Lo 1959 marque an data importanta, tan dedeun lo bien comme dedeun lo mal, dedeun la via de Reine Bibois. L'è l'an i è veun a manqué son ommo Clément, é l'è a si momàn que, pe troué tchica de reconfor é de soladzemèn pe seta perte, Reine se beute a écrie, é a écrie en patoué. Dèi adon, seta lenva veun pe lieu lo moyen pe comprende é espliqué sen que l'at alentor, pe lo tsanté ou ben pe conté le vieille conte di veillà de signa jeunesse. L'è pai, case pe capita, que lèi vigna lo pi grou écrivèn de la variétó de patoué de Cogne. Noutra maison. Noutra maison, l'è dza tchica vielletta, l'an bateia dedeun lo 1700. Ora semble pi que na barraquetta, no vequissèn dedeun lo 1900. Noutra maison l'a encó le tsavasse, i son nére dou solail, tote brulaye. Le meraille l'an fina de cravasse, le pile de la piodze tote raioulaye. Dedeun noutra maisonetta son nèissù tui me mèinoù. L'an dzouyó a la piasse, su pe la grietta. L'an mindzà de seupa, de polenta é de peiló. L'éren dzouvéno, l'an bien tsantó é sounó, l'an schià su pe lo drit é pe lo pian. A 20 an, son tot d'abor partì soudó. I son tornó é l'an pri leur pian. I ora, tsacun l'a pri son partì. La vielle maison l'è abandonó. L'è tro pitchouda, l'a fallù sortì, mé tornon souvèn, oublié la fa po. Dedeun noutra maisonetta, le reste case pamai gnun. In fis, na feuille é la créchanetta, que préon todzor pe leur papa defun. In dzor vindrèt noutra maisonetta prende lo non de racar. A l'ombra, vieille é tota souletta, la fameuille penserè poué de la beté bo. Tcheutte demandaon a Reine de rapelé le vieille tsanson cognense é de n'en écri de noue pe lo groupe di Tentamaro, p'avèi dez esplicachón su l'istouére é la culteua di paì, ou encó pe écri de pisse de téatro pe le mèinoù, é la régie de sise spetacle la sognà lleu mima. Lo renón de Reine s'èt épató vito. Seta fenna, pamì tan dzoveun-a, saiè an matse de bague a fosse de lire é de s'entervé su tot. L'aièt an mémouére formidabla que soutegnà en pregnèn todilón de note, é an matse de dzi alaon la troué pe destcheuté de n'importe de qué. Anaïs Ronc Désaymonet, sin-a amie dèi pousa é écrivèn co lleu, lo colonel Octave Bérard, René Willien, Pierre Vietti, le journaliste Angelo Vicari, Edith Thillot é Daniele Amedeo, lo fotografe Gianfranco Bini é tan d'atre personadzo cognù é mouin cognù que lo lon de leur vacanse i pià di Gran Paradis mancaon po de passé tsi lleu. Reine l'i can mimo an dzi bien réservéye, que lamà po tan se moutré. Granta partia de sa produchón l'è jamì itéye publiéye, se po catches écri dedeun la revua Lo Flambeau di Comité di Tradichón Valdotène. Ver le diri-z-àn de sa via l'è pi Ottino Jeantet, présidàn di bureau di tourisme de Cogne, que l'a convencua a publié catche poésie é catche conte en patoué, que l'an pi fé lèi gagné dedeun lo 1971 la médaille d'or pour ses mérites littéraires en patois de Cogne. Dedeun lo 1973 chor lo recueil de poésie é de conte en patois de Cogne que sarè republià dan lo 1975 é baillà a tcheu le mèinoù que si an lé l'an partecipó i Concours Cerlogne, fran eun Cogne. Far lo pan. Dedin le pays de montagne, d'ivir caze tui fan lo pan. La nit tope tota la campagne, l'è arrevà lo bon momàn. Le-z-omo apreston la fareuna, le mèinà l'è na grossa dzouaye. Le fenne, comme de coutume, se beuton a far la maille. Tot l'è en tren dedin la maison. La vieille lanta l'è irogne, pequé fan pa sa fasson. La sienne, fan co pa ten de gogne. Lo papà entendù étseude lo for. Lo petchoù petou vou far na pina. La sereur pi grossa le trove tor, fa pa destroupié la pata fina. Tui tsanton é tui travaillon. Lo pan l'è belle patonó. Avoué de bouque é de betsaille lo for l'è bien étseudó. Na, na, que bon fió, i fa défornì. Avèitside que gros moué de pan. Veucho a la maison le fa porté é dzen le-z-épaté su un soulàn. Pe voué la fateuga l'è feneia. To lo mondo se retire lagnà. Apré avèi mindzà é tsantà en bona armoneia le vieille tsanson dou pays, le louandze o bon pan, é a la fin, avoué foué, le man dzuinte i répèton: Bon Dieu, bailla-nou todzor noutro pan quotidien. Pe vo conté dan seta seconda partia cocica de la via e di-z-euvre de Reine Bibois, poète de Cogne. La vouésse que lirè le poésie l'è de Sergio Guichardaz, que vo ferè agouté lo son de son dzen patoué. 19 poésie e 24 queurte conte son étéye écrite entre lo 1962 e lo 1971, can Reine Bibois l'ayè dza belle 60 an. Reine, que l'ayè todzor soutin lo fransé, sortou dan si serten ten ieu l'î défendù de l'enseigné, l'a cherdù d'écri en patoué, de n'en fie la lenva de l'espréchon poéteuca, perqué pédre lo patoué, dijette, l'è comme pédre to lo patrimouéno culturel a travers di quel la lenva s'exprime. Reine soutegnà que lo patoué l'î an lenva de comunicachon que alave ensemblo avoué l'italien e lo fransé que n'aprenà a l'écoula. Pensen comme l'î contre-courant dan sisse ten, ieu un moué de métre invitaon le paen a po prédjé patoué i mèinoù, pi atro l'arian po apré a modo l'italien. E l'è po que soa capitéye pa mi ou dzor de voué, de bi l'avan. Mimo se tcheu le-z-éteudzo su le lenve soutegnon la necessitó de tin concho de totte le capacitó lenguesteuque di petchoù, pe le-z-éidjé a fie crèite, e crèite leur elasticitó mantala e l'espri creteuco. Prasentor. En Cogne, nou possedèn na bella prereia, in bo pian pe dabon, i l'a non Prasentor. Prasentor, nou lo lammerèn tota la veia, e nou lo defendrèn en fazen de-z-effor. Noutre poure-z-aieu l'en todzor cultivalo avoué amour, perseveranse e pachon. Prasentor l'è en preu in bo trianglo. La Grivoula lo veille, catsaye su pe dessu. E quen lo soulai disparèi su lo premié anglo, l'erba sembie d'or e d'erdzen ensembio tissu. Quen le-z-étranjé arrivon nouvo en Cogne, reston ébloui, e poué saleuon Prasentor. Avèitchon se bo pian e apré le montagne que se drèichon gracheuse tot a se-z-abor. O levèn e o nor son de dzente vilette biantse que le fon corona tot a l'entor. Teteun, pouro Prasentor, incó i regrette le vieille maison que iora tsezon bétor. Prasentor le-z-avé vu bâti sa le mesonette, tot en bouque, pa bien louen dou dzen enclo, que lo bon Sentor l'a fai defreché a co de pioulette. Iora, apré ten de siècle, ne senten co l'éco. Iora, grasse o progrès, l'en dotalo d'in lerdzo tsemin, dré, to fis, que embellèi tota la valada. E o charman Prasentor, o dzor d'oui se djuin l'attré d'euna incomparabia promenada. Son terren beni l'a vu noutre-z-ancêtre, le-z-omo a seyé, le fenne a ratelé, dedin leur rudo costumo, todzor travaillé, é prédjé patoué, sensa jamai se geiné. Chers amis cognèn, lamèn todzor Prasentor, l'a nourri noutre-z-ancien é i mintin co nou. Lo bétail, lo buro é lo fromadzo fon pa de tor o gagnadzo de la minire, tot en restèn tché nou. Lo gran poéte Gérard l'a tsantà lo Prasentor. Lo doteur Grappein l'a couillì-le l'erba médecenala. Lo révérend Perret, dedin se poésie, l'a exaltalo. É lo bon recteur Gérard le souri de dezot sa péra tombala. Reine s'è ncó enterechéye en premie persona d'un argumen que le cognèn l'an bien a cœur, la produchon di pizzet, di dantelle, di pizz. L'è, san manqué, un di-z-élémen pi carattéristico de la tradichon cognentse. L'è un ar que le fenne se passon de générachon en générachon. N'a po tan de novale que no spleucon can, perqué é grasse a qui setta ativitó l'è tegnouéye, é un mouì de sette novale se perdon é se confondon dan la légende. Aprì la Gran Guéra, que l'a marcó an périoda de crise terribla d'un mouì de secteur de la via, l'ativitó di pizz l'a baillà lo tor grasse a la métressa Brivio, que l'a pouchà le fenne de Cogne a se betté ensemblo, pe miou arrevé a vendre si produì se précieux. En mimo ten, Anaïs Ronc Désaymonet, que l'î métressa en Cogne, l'a travaillà étó pe fie de façon que le-z-autoritó de la région l'achon permis de moutré a fie lo pizz i feuillette a l'écoula élémentaire, pai la tradichon sarie cheur po aléye perdua. Dan le Tsaten di 1930, fran dan le tsambre de l'écoula, se tigna la premie exposichon di pizz. Si pizz que garnèi lo costume di Cognense, si arbeillement que, comme conte Reine dan un interview avouì lo professeur Jean-Pierre Martin, se portà canque ver lo 1925, é l'è si pesan que l'ayé copolé la cressua. L'è lo 1938, é l'è Reine que pren la relèva, mi son mi torna de ten defessilo, perqué a groupo la seconda guéra mondiala s'approtse. Lo matin, dedin la vieille maison. La mamà Julienne se lève de bon matin, a pena lo réveil fai drin drin. En gor veucho se beurte l'ape é i va dreta a la tétse di frappe, prende lo bouque pe fare lo café é pouin co d'atre mindzé. Lo papà se lève lu étot. Djà, lo métre fa étre pertot. Le vatse l'an fan, lo veion i bruille. Lo mo a la panse le fa baillé d'ouillo. Lanta Siéne tot en morgonen va prende la penzela dou fen. Lo gro ma qui drume o solei desen la trapa é va a cupelei. Se relève veucho é va tserdzé lo tsanon, parié le vatse achetà su in tron. Lo tset ivre le joué é stire le patte. Setta nouait l'a fran po acapà de ratte. José lo fis s'apreste zen veti pe porté lo lassé a la laiterie. Apré, inbarde l'ano p'alé travaillé. Contre lo tsemin, y a quinco passave lo ri. Dedine, la fenna dzovène apreste le meino p'alé a l'écoula, manqué la fa po. Apré to se tren, to se branle-bo, mon Dieu, mé lo solai l'è panco levo. N'i dza deut de la pachon pe la mezeucca que l'omo de Reine l'ayé passó a se sat meinou. L'amaon telamente soné que l'ayàn formó un groupe que choven l'i invitó pe de fite, di fite en veladzo ou pe de mariadzo. Reine s'è todilon terechée de la mezeucca é surtou de l'ativitó di groupe folclorique Lo Tentamaro, fondó dedeun lo 1957, avouì lo but de vardé é fi cognitre le tradichon, le coteume é le costume de Cogne. Le forié di 1958, un groupe de quase 60 chanteurs, tcheut Cognèn, dirijâ pe Césare Bibois, avouì l'édzo de Jean Domaine, l'a partecipó pe lo premi cou a l'assembló de chant choral, en présentèn de bocon di reutso patrimoèno local, que rescà d'alé en se perdèn. Pe le retsèrtse, lo président di groupe Carlo Jeantet, que l'è itò président pe 40 an, l'a demandó a tcheut le Cognèn de se fî vî in devàn le vîle tsanson d'en cou, la vîle fasson de tsanté a reton, é te pou pensé, Reine, avouì sa mémoué prodigeusa, l'è titò euna di témouèn pi valido, en collaborèn avouì tan de métre, son garson Césare pe premi, dèi sen lo tsanèno Jean Domaine, Paolo Domaine, Luigi Bellegotti, Césare Charrua, canque a Pacifico Perret, Papico. Pe Lo Tentamaro, Reine l'at encò compozò de tsanson nouvile, Salut ô Cogne chéri, vetèi en mezeucca pe son garson, é La cougnèntse, vetèi en mezeucca pe Césare Charrua. Comme tan d'atre fène é feuille de si ten, Reine vardà en caïr, ieu écrijè le tsanson que l'amà depi, é lé dedeun pou retroué, entremi tan d'atre, la tsanson L'aive de vià di tsanèno Gérard, en patoué de Cogne, catche texte de Sœur Scolastique é La fèna consolaye. Ô vié ru de mon enfance. Ô vié ru de mon enfance, de revegno su te bor, malgré ma londze absence, de te retrovo incò todzor. L'aive que suit ta pente coule, coule continuellement, comme nou travèi avoué sa piente, va fini sa corsa serennement. Vié ru de mon enfance, su te bor d'èi tsantò, piéna de vigueur é d'espérance, sensa gnun souci d'èi danchò. Vié ru de mon enfance, te lo paysan t'a consolò, piqué ton aive avoué confiance, su se prà sec i l'a épatò. Que de générachons son passaye su te-z-éponde en prèyèn, l'en viéli é se son en alaye. Te, mon vié ru, t'é incò prézèn. Mé bientò te vindrè abandonò, vié ru de mon enfance. Su ton valon, a mèitsa ruinò, de-z-ecoulié vindrèn passé leur vacance. Ô vié ru de mon enfance, de sèi tornaye su te bor, te confièn ma soufrance é lo tsagrin de me vié dzor. Pe to sen que n'i poussivo conté lo lon de seutta fisella, dèio di gramassì a la retsertse di professeur Stefania Roulet, publiéye su lo livro Reine Bibois, poétessa di Cogne, chortù dedeun lo 2004 pe la maison d'édition Le Château. Si livro recouille le témoignadzo di mèinoù de Reine é de catse zi que l'an partadjà avouì Reine un bocon de tsemin de la via. La via d'an fenna que l'a saù a si se ten lé se réalisé grâce a la sin-a voia de savèi, de tsertché, a la sin-a culteua é a l'amour pe le sin-e rèis é la sin-a tèra, Cogne, mi étò totta la Val d'Ousta. Reine Bibois, lo 17 setembro di 1976, l'a cllousù le joué pe todzor. Sisse joué que dedeun le dèri-z-an de sa via s'ayan vin malado é l'ayan rendu-la bella avouille, sensa poussé pa mi fie le bague que l'amà tan, lire é écrie. Pe rappelé le 100 an de sa naissance, le Cognèn l'an voulù organizé lo 11 janvier di 1995 un spectacle de théatro, Te, te te rappelle-teu de Reine Bibois, que l'a repropouzó de pièce écrite pe Reine é recitée avouì Elena Martinetto pe le mèinoù di-z-ecoule de Cogne. Dedeun la conclujon de si livro, Stefania Roulet souhaite que lo sen travaille poussèye permettre po maque de miou apprécier la figure de Reine Bibois é de la fie cougnitre incò a sisse que son po de Cogne é i pi dzovin, mi surtou pe fie viondé la sin-a penchie, que présente de-z-aspects que bien s'adaton i dzor de voué étò. Le si de Madama Roulet n'i a viste partadzo é vo invito a découvrir Reine Bibois, en lizèn étò se poème é se conte, publié dedeun un recueil chortù dedeun lo 1975 pe la maison d'édition ITLA de Veulla. Un grou, grou merci a Sergio Guichardaz que l'a prétó la sin-a vouése pe lire le poème de Reine, baga que mé, pianèntse, n'ario cheur po saù fie. Nostalgie du patoué. Oui, una profonda nostalgie nou sorprèn è vèzèn noutro patoué en décadence, dedèn noutra petchouda patréye. Avoué pouca espouèr de lo pouzé consèrvé. Le dzouven no lo prèdzon pa mai, portan l'a todzor la saveur de noutra téra, l'éco de noutro tchoutché qui fazé noutra dzouai. Oublièn-lo po, si nou vivèn bin una nouvèla éra. Iora, dedèn noutra fameuille, i mèinà fa le prèdzé tot italien, mandé lo patoué en brandèille, sensa nen savé de pi que sèn. La lenva de Dante la fa bien étudié su le ban de l'écoula. Adon i l'aprèn corrècteman pe la pouzé ensègné a modo, pa mai que pe sèn bien. Totun, de remèrco avoué piézi que bien de noutro savèn prèdzon incò patoué, é se jéinon pa de demontré avoué espri qu'i son valdotèn comme nou de bona foué. Ami, renonchèn pa a noutro dzen patoué. L'è le souvenir vivan de noutro-z-ancêtro. Noutre montagne nen répèton la vouése. Nou seran bien ingró de pa l'ecouté. Malgré tot, l'è pa gnanca un prodige, abandoné parai noutro charman lengadzo. Cerlogne é Henry l'èn pa perdu de prestige, é nou lèguèn lo patoué comme un eretadzo. Me souéto d'avèi baillà tse vo tchica la voia de cougnitre Reine Bibois, é incò la mezeucca de Cogne. Tsertsede dedeun le bibliotèque le livro que n'en prèdzon, si de Stefania Roulet, si de Reine Bibois, la publicachón Musiche tradizionali della Val di Cogne, Valle d'Aosta, que recouille tcheu le-z-enregistrements de Sergio Liberovici de 1956 é dou CD dedeun que vo pouéde acouté, é l'è sognà pe Mauro Balma, etnomusicologue, é pe Giorgio Vassoney.